Эфирын «Вести Кудымкар» нима информационнӧй программа. Студияын Людмила Дмитриева. Мийӧ тӧдсӧтам тіянӧс юӧррезӧн, кӧднӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Видзӧтӧ талун выпускын. Карись «Радуга» нима челядь понда центр пӧрйӧтіс ыджыт юбилей. Мый дорӧ сэтчин велӧтӧны челядьӧс? Талун Спиридонлӧн лун. Мыйӧн тӧдса эта вежа мортыс? Студенттэз керисӧ виль годся арт-объекттэз. Мыйӧн нія ассямаӧсь? Кудымкарись «Радуга» нима челядь понда центр пӧрйӧтіс 60, 60 годся юбилей. Кытшӧм удж нуӧтӧны сэтчинісь велӧтіссез, видзӧтіс миян съёмочнӧй группа. «Радуга» нима челядь понда центрлӧн история пондӧтчис 1957 годлӧн декабрь 5-ӧт лунсянь. Медодз сія вӧлі карись, а сэсся округись пионеррезлӧн дворец. Дворец пионеров стал центром по оказанию практической помощи старшим пионерским вожатым города и округа. Проходили окружные слёты пионеров, были организованы тимуровские отряды, широко развёрнута была самодеятельность коллективов, ансамблей и хоров. 2006 годӧ велӧтчан учреждениелӧ вӧлі сетӧм ним «Радуга», но уна мый эз вежсьы, шуисӧ велӧтіссез. Татӧн одзлань велӧтӧны челядьӧс не дзир быдкодь кужӧммезӧ, но и лоны бур морттэзӧн, шуис Елена Бразгина, кӧда ас кадӧ вӧлі татӧн велӧтчисьӧн. В целом у нас атмосфера вот такая вот дружелюбная, творческая, она сохранилась. Она, наверное, была с самого зарождения дворца, тогда ещё Дворца пионеров. И сейчас вот, насколько я чувствую, атмосфера точно такая же. Учим видеть красоту, быть добрыми, помогать друг другу. Ну, вообще быть просто хорошими людьми. Татӧн быд велӧтчись адззӧ сьӧлӧм сьӧрті удж, а велӧтіссез отсалӧны зорӧтны кужӧммез, тӧдсӧтӧны маммулӧн историякӧт да традицияэзкӧт. Центр «Радуга» — это многопрофильное учреждение дополнительного образования, которое развивается по пяти направленностям: художественное, спортивное, техническое, естественно-научное, социально-педагогическое. Это 17 детских объединений. Это 1020 детей нашли себе занятия по интересам. Это 23 самых творческих, влюблённых в свою профессию педагогов, профессионалов и мастеров, которые полны новых замыслов, современных образовательных технологий и инноваций. Центрись челядь быд год примитӧны участие быдкодь уровня вермасьӧммезын. Наградаэз сулалӧны быд кабинетын. Татӧн эмӧсь вермиссез кыдз городскӧй да окружнӧй конкурссэзлӧн, сідз и всероссийскӧй да международнӧй вермасьӧммезлӧн. Наше учреждение стало победителем краевого конкурса как лучшее учреждение дополнительного образования по подготовке инновационных педагогов. Челядь, кӧдна татчӧ вовлӧны, и школаэзын велӧтчӧны буржыка. Эд нылӧн зоралӧм мунӧ быд ладорсянь. Компьютернӧй чукӧрись челядь шуисӧ, мый татӧн шедтӧм тӧдӧммез нылӧ ӧддьӧн отсалӧны. Я научился за эти 5 лет делать презентации, ролики. Когда нам задают по какому-нибудь предмету презентацию, то я выполняю ее лучше, чем мои одноклассники. Мый дорӧ татӧн велӧтчӧны челядь, школьнӧй программаын абу, шуис велӧтісь. В нашем объединении «Мультстудия» мы учим детей работать за компьютерами в первую очередь, а во вторую очередь создавать анимации с помощью компьютера, с помощью видеокамер, фотоаппаратов, с помощью любой видеофототехники. Татӧн велӧтасӧ и сёйны лӧсьӧтны, и вурны да гӧрдззыны, орсны шахматтэзӧн, сьывны да йӧктыны, рисуйтны, керны киэзӧн быдкодь берсясӧ природнӧй материаллэзісь. Эмӧсь челядь, кӧдна ветлӧны не ӧтік и нельки не кык кружок вылӧ. Я научилась всяким искусствам рисования, например, тычкованию. А на флористике я научилась новые поделки делать интересные. Здесь все преподаватели добрые, если что-то не получается, они всегда готовы помочь. Татісь велӧтіссез нуӧтӧны ӧтласа удж и челядьлӧн ай-маммезкӧт. И быдӧс эта уджыс вайӧтӧ бур результаттэз дынӧ. И не дзир вермӧммезын, но и оланын туй бӧрйӧмын. В центре «Радуга» есть ребята, которые удостоены самых высоких наград за великие достижения в творчестве. Это обладатели премии для поддержки талантливой молодежи, утверждённые указом президента Российской Федерации о мерах государственной поддержки талантливой молодежи. Также это обладатели премии «Юные дарования Прикамья» и отличительных знаков. Также ребята удостоены знака «Гордость Пермского края». Поэтому хочу всем пожелать любви, удачи, успеха, всегда хорошего настроения, отличного здоровья и добра. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Виль годӧ пенсияэз индексируйтасӧ одзжык. Кӧр, видзӧтӧ миян одзланься материалісь. Кудымкар да Кудымкарскӧй район сьӧрті Пенсионнӧй фондлӧн управление юӧртӧ, мый пенсияэзлӧн страховӧй тор содас ни январь месяцӧ. Страховые пенсии в России в 2018 году неработающим пенсионерам будут проиндексированы выше инфляции на один месяц раньше. То есть не с 1 февраля, как это уже делается традиционно и установлено законом о страховых пенсиях, а уже с 1 января 2018 года на 3,7%. Чужтыны вильгодся настроение тэрмасьӧны Кудымкарись велӧтчан заведениеэз и керӧны быдкодь берсясӧ. Видзӧтны агротехническӧй техникумись арт-объекттэз ветліс менам коллега Ирина Батуева. Творческӧй и талантливӧй велӧтчиссез да велӧтіссез Виль год кежӧ лӧсьӧтісӧ быдса экспозицияэз. Коми-Пермяцкӧй агротехническӧй техникумын вильгодся сказка быд этаж вылын. Студенттэз веритӧны чудоӧ и козьналӧны сійӧ быдӧнныслӧ. Сделали арт-объект, посвящённый Новому году, он называется «В ожидании чуда». Мы, получается, перешли с американского Нового года в наш русский лес, так как традиция, там камин, подарки, тепло, уют, и плавно переходим в лес, где снеговики, ну вот, всё равно вот это вот детство. Сделали снежные фигуры, чтобы как бы красиво было у нас. Всё делали под руководством классных руководителей. Да. Новый год — это всегда такой праздник, когда хочется, чтобы исполнялись новые желания, заветные мечты, чтоб Новый год, ну, всё по-новому, с нового листа. Вильгодся декорацияэз гӧгӧр туйӧ керны бытшӧм фотографияэз. Велӧтчиссез лӧсьӧтісӧ вежалунісь быдӧс персонажжезӧс. Мастеритісӧ разнӧй техникаӧн. Эмӧсь борщевикись бур торрез. И эшӧ уна ассямаыс, кӧда чужис юрын. «В ожидании чуда» арт-объекттэз панталӧны техникум гӧгӧр. Татӧн сулалӧны сразу уна кӧз. И ӧтікыс ны коласісь ӧктӧм пластмассовӧй стаканчиккезісь. Дед Мороз да Снегурочка сідзжӧ керӧмӧсь лымись, кыдз и уна мӧдік басӧкыс, кӧда эм техникум гӧгӧр. Вичкулӧн календарьын талунся луныс пасйӧм кыдз вежа Спиридонлӧн лун. Кудымкарись оліссез понда тӧдчана событиеӧн лоис сія, мый талун нія вермасӧ локны Свято-Никольскӧй вичкуӧ да копыртчыны вежа торрезлӧ. В Кудымкарском храме с самого утра идёт служба. Кто-то даже приехал с ближайших районов, чтобы поклониться частицам мощей Спиридона Тримифунтского, по-другому — Спиридона Солнцеворота. Сегодня день памяти святителя. Насчёт работы или насчёт, ну вот, чтобы в доме всё чтобы было, надо только к святым и Богу обращаться. Вокруг святыни ходит множество легенд. Спиридон Тримифунтский жил в 4-м веке. Несмотря на то, что прошло уже почти 1700 лет, по словам священнослужителей, тело имеет постоянную температуру, как у человека. У него, притронешься, у него как мягкая кожа, такая тёплая. То есть она не холодная. А температура тела, она тоже как бы не охладела, она, то есть, является 36,6 градусов, как температура нормального живого человека. В настоящее время святые мощи покоятся на острове Корфу в церкви его имени. Помимо постоянной температуры тела, есть ещё один интересный факт. По словам священнослужителей, одежду на теле Спиридона Тримифунтского меняют раз в полгода, так как она изнашивается. Считается, что он не лежит, а ходит. Также, по словам работников храма, эти феномены учёные объяснить не могут, несмотря на многочисленные исследования. Спиридон Тримифунтский считается покровителем домашнего скота и крестьянского труда. Ему молятся о здравии и исцелении, от падежа скота, для достатка в доме, за детей и при голоде. Кстати, в день Спиридона Тримифунтского существует несколько примет. По погоде судят, будут ли снегопады в новогоднюю ночь, а также будет ли ранняя весна. В Кудымкаре частица мощей пробудет до 15 января. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Пермь». «Восточный башмачок» нима конкурс сьӧрті уджжез театрӧ вайисӧ 100-ся унажык. Виль годӧ театрись уджаліссез бӧръясӧ медассямасӧ да бытшӧм башмак. Ноябрь месяцӧ Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театр юӧртіс творческӧй конкурс йылісь и сетіс возможность отирлӧ мастеритны. Ӧні быдӧс желающӧйез керисӧ восточнӧй башмачок и участвуйтісӧ вермасьӧмын округись быдӧс районнэз. На сегодняшний день у нас 167 работ. Возраст участников абсолютно разный. Самому маленькому год и два, как указано в письме, в заявке прилагаемой, и самому старшему 56 лет. В основном, конечно, это работы, принимали участие детские сады, школы, семьи. Очень приятно, когда принимают участие в конкурсе семьи, вместе с детьми готовят свои изделия. Что ещё очень приятно, у нас приняли участие все районы и город Кудымкар. Самое большое количество участников, конечно, с города и Кудымкарского района. В Кудымкарском районе опять прославилось село Ёгва и село Ленинск. Фантазируйтӧмӧсь отир быднёжа, кытшӧм только сказочнӧй кӧм абу вурӧмӧсь, гӧрдззӧмӧсь да лякӧмӧсь быдкодь материя вылын. И шогмис вот эттшӧм басӧк, ассяма и зэв гажӧтана вильгодся выставка. Театрись уджалісьес бытшӧмсьӧтісӧ мастеритӧмторрезӧн фойе. Восточнӧй башмачоккез ӧксисӧ нельки кык залын. Очень много изделий из фетра, очень много изделий. Есть даже изделия из дерева, то есть просто полностью выпиленные из дерева. Есть изделия из теста. Насколько фантазия богатая, то есть они все украшены какими-то стразами, пайетками, мишурой. То есть это на самом деле получилась восточная сказка. Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театр керас Виль годся конкурс сьӧрті итоггез январь помын. Сэк жӧ и ӧктас быдӧс творческӧй морттэзӧс и мыччалас конкурслӧн участниккез понда сказка. Медбытшӧма да бура керӧм башмачоккезлісь авторрезӧс наградитасӧ козиннэзӧн. Ас киэзӧн керӧны козиннэз матісь отир понда Белоеваись челядь. Уджжес петӧны зэв ассямаэзӧн. Нійӧ ветліс видзӧтны миян съёмочнӧй группа. Медбы гажажыка да не весь чулӧтны простяд, Белоеваись челядь ӧксисӧ культура керкуын. Талун нія лӧсьӧтӧны матісь отир понда Виль годся козиннэз. Я люблю делать что-то своими руками, делать подарки своими руками. Я делала на 8 Марта маме много разных поделок, открыток. Папе дарила на 23 Февраля. На Новый год друзьям, учительнице. Подарок, сделанный с любовью, с душой. Туда вкладываешь все свои чувства, все свои эмоции. Челядь уджалӧны кык техникаын. Ӧтікыс скрапбукинг, и ежели сія тӧдса нылӧ важын ни, то мӧдыс, паперкрафт, ны понда лоӧ вильӧн. Я только начала делать работу в технике паперкрафт. Я их склею, у меня получится собака, символ 2018 года. Кыдз шуис челядьлӧн велӧтісь, эттшӧм ассяма техника сія адззис интернетісь. А вот эта ыжда фигурасӧ позьӧ керны ӧтік неделяӧн. На сегодня мы делаем символ года — собаку. Вот. Вот в технике паперкрафт как раз. Ну, папер — это перевод бумага. Вот. И вот такие вот фигуры примерно получаются геометрические. Какого цвета будет? Нынче у нас год жёлтой собаки, поэтому я его покрашу, вернее, мы с детьми покрасим его в жёлтый, серебристый цвет. Удж велӧтісь понда сьӧлӧмви, этасянь и челядьлӧ гленитчӧ. Ас киэзӧн керӧм быдтор петіс зэв ассямаӧн. Цель данного мастер-класса — развитие положительного отношения ребёнка к общечеловеческим ценностям, уважения к традиции празднования Нового года и любви к своим близким. Также стоят задачи привлечь внимание детей к творчеству, к красоте зимней природы, к фантазии, аккуратности, ну и умение доводить начатое дело до конца. Пантасьӧм коста челядь помалісӧ асланыс козиннэз вылын удж. Быдыслӧн нія петісӧ уна рӧмаӧсь да бытшӧмӧсь. Я сегодня сделала такую красивую открытку. Я научилась украшать, фантазировать, соображать. Я эту открытку подарю маме. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, Вести Кудымкар. И эта вылын миян быдӧс. Адззисьлытӧдз.